Beto me kuma déjà na 527. Largement dépassé objectif ya beto. Beto me sala awa na 3,06 miles. Mais beto kita na quand même 3 minutes ya cool down, hein, ya refroidissement. Donc, beto na zone en PP, c'est bon. Beto me maintenir mwa forme quand même. Buya mo na ngolo mpe bisengo ya simuka. Ah, leki ya nge Carla me lauka dyaka kuna. Ah, me finga, finga, finga pongi kuna na frère ya nkaka. Ah, kibusi na nge ke kukasuka. Nge ke kukasuka, vrai kukasuka na dinguba ya kubola. Nge ve, nge zaba dinguba ya kubola, le nge ke pasula dinguba ke banda kubola na kati, ko nge sala pif. Nge banda mwa bafilm yina, hein? Yandi me kwenda na pondo monyoma, hein? Parce que na kuseka ya muntu me bwa na vélo. Luvunu, luvunu ba vandaki kuzavuna beno awa. O pilier, pilier. O baba lenda luzingu na âge ya 25. Mambu ya bantu banda bau na kukwela mundele. Donc kukwela mundele ke inki, hein? Mindele ke safula beno. Bankoko ya nge ke tumisa na kukwela mindele? Bankoko ya beto vanda ba grand conservateur, ba mambu ya beto ba ve lenda fikisa na maboko ya mindele ve. Ba zaba que bamindele ke bavoyou, babandit. Culture ya beto kuvukana ve. Bamindele ke, bankoko ya beto ke tala bau ba impur. Bamindele me kwiza ba pati ya beto kuna, ba bimvwama ya beto kuna. Ba me kuzwa bambongo na kati ya bampasi ya nge na munu, Bakongo. Nge na kubula ntulu na dinguba ya kubola. Keba nge ya nkala. Sakana ve na pongi, hein. Nge me comprendre? Surtout kuzonza ve mambu ya munu, hein. Si nge ke nkumbu na kimpo, lieutenant ya Nitu Roland. Nge ba mambu ya nge, hein. Nge zaba ve ba façon ya mambu ke na famille ya beto, hein. Ya la pauvre maman, elle me kufwa. Ba me kundi, elle me vanda ve kuna, hein. Nge me comprendre? Mais avant mu kwiza na Mputu awa, mu sala na ba compagnie ya nene, hein. Cadre ya nene, hein? Donc, ba parents ya munu lenda s'inquiéter même pas na côté ba kele, ba lenda s'inquiéter même pas na mambu me sala na bau, na bisomo me kunu bau. Nge me comprendre? Kuzonza dyaka ve nkumbu ya mama ya munu. Parce que mu ke zonza jamais nkumbu ya mama ya nge, petite Carla ya kukasuka na dinguba ya kubola. Nge me comprendre, hein? Sakal me na fédération. Fédération nge na vrai diboke di inda, eh. Beto ke labtila inda. Nge me kwenda na bwala ya Bambosi, non? Nge me seko nzonso nge me kuma Congolaise. Donc nge ke dyaka ve Luango. Oh, nge na ba sansunga ya mbal me bola, bantu ya nge na basika. Ni nsoni ke na sala nge façon yina. Sa nge me kwiza nourrir bantu ni espoir awa. Nge commencer bokila Bambosi ba camarade ya nge, o Bambosi nyonso ke façon ve. Ah, nge commencer bakila ba par sa nge me na kati ya bau kuna. Beto zabila beno, beno ba princesse ya luvunu. Na compte kanai me bankumbu ya prince. Sambu na bankoko ya munu, na nzila ya Luango, Ludima na Kinkala. Kuna Ludima, bika ya pongi. Bamfumu ntoto, ba yina banwana na bantoto, ba tekisa ve. Nge me comprendre? Ba vrai bibusi kele. Ba me kwenda ve na buzoba ya mindele. Nge ke na kusekaka kibusi ya beto Merline, sambu nge na bakala ya mundele. Mais nge aussi nge ke na bakala ya mundele, non? Donc, nge zonza que yandi ba ke salaka na mambu ya mbi na matako. Donc, nge mundele vanda sala nge yau ve na matako? Nge ke na kukasuka ya nge na dinguba ya kubola. Vanda na buzitu, hein? Nge me lenda ka. Nge zaba bima ke na munu, hein? Beno yufula sambu beno na kwizaka awa. Nge me zonzaka nge ke na mikanda, wa mikanda ke na nge? Nge zaba ce que mu sala na kusumba nzo awa, ba propriété awa. Propriété mosi ve, mais ba propriété awa na Canada. Nge me comprendre? Beto me sala ngolo, hein. Beto me se sacrifier, hein. Kento ke na mwana ya bébé, mais nge na sala na mpimpa. Nge na comprendre? Ba week-end nyonso nge lutisa na bana et tout, hein. Donc, beno sakana na bantu ve. Beto me vanda bamfumu ya nene na bwala yina. Beto me kota l'école kuna, beto me sala, beto me futa bampaku. Nge me futa déjà mpaku kuna? Wapi l'école nge sala? Nge me sala mwa kindumba, beto zaba beno, non, beto vandaka tala beno na la côte kuna. To soma kuzalandila bacamarade ya beto, mwa ba Italiens, kuna Luango kuna. Beto vandaka tala beno là, grand zone camarade ya nge yina. On vous voyait là. Ba me sala beno bifu, bifu, bifu. Beno me kwenda sala ba mwa bankisi, ba me kwiza kwela beno. Beno ke fulusa ba bana, ba me lenda. Beno me lenda inki? Nge me sala na mbongo ya nge. Na ngolo ya nge, nge me sala. Nge zaba so ke futa ba mpako, ba impôts, ba taxes. Mwa inwa ina ke na nge, beto ke manisa nge inwa ina. Nge me comprendre? Nge yandi me kwenda, nge ke na nge, nge me sala inwa. Mais nge me vanda na bwala Pompidou, non? Samu nge me sala ve bizizi ina. Nge me vikil me kwenda na pondo mo nyom. Na ba famille nge na pour que ba zonza kuna, nge na kuattaquer munu na beto wa. Mais nge ke sala de na ba depuis ntama. Nge me comprendre? Donc si nge ke kukasuka neti mwa dinguba ya kubola, zitisa ba bantu, zitisa Merline. Merline ke na vrai intu ya mwana kento ina. A lenda zola ve ba mambu ya saleté façon nge na kwiza zonza façon ina. Nge na comprendre? Nge ke na éducation ya bien. Bankoko ya beto zonza ba kuna finga ba bantu na kati ya bilele. Beto me finga nge na kati ya bilele. Mais nge zola nde na beto finga na kati ya bilele. Donc nge ba ni sala ba kindumba na bwala ya bulo ankuna. Mundele me kwela munu na 2 mois. Donc yina wa makwela ba ke kwela nge na 2 mois. Nge ke kwiza oser kuzonza nkumbu ya kento ya munu. Me vanda na buzitu, hein. Nge zaba mwana kento ina. Vidéo ya makwela ya munu ke, ya ke na ligne kuna. Kwenda tala yawu, peut-être plus de 10 000 vues ke kuna déjà. Ya makwela ya munu na kento ya munu. Awa beto sala yawu na bwala ve, hein. Mais avant beto sala makwela, 29 ans ya makwela, hein. 29 ans, hein? Zitisa mwana kento ya nge na wa, hein. Ya kento ya munu, ya pour vous jeune. Me sentir vraiment makwela ya étudiant, yandi zaba mpasi ya munu, mu zaba mpasi ya yandi, yandi zaba faiblesse ya munu. Beto me vanda kuna na campus 2 kuna, ti na campus 1 kuna. Beto me vanda ensemble na kento ya munu. Nde beto me katuka na niveau 0 ti na niveau yayi. Donc, nge me comprendre? Nge ke kwiza oser kwiza zonza nkumbu ya kento, ya kento pongi pile. Donc nge penser que nge zaba kusatisfaire bakala. Nge ke super kento. Nge ke kitoko. Nge ke tala nge, nge ke kitoko. Vingila mu lakisa nge ba photo ya nge. Zitisa ba bantu, hein. Nge ke kukasuka neti dinguba ya kubola, marqué samu na na Fédération ya Congo. Beto zola ve ba mancha kukasuka ya buzoba marqué ina, hein? Zitisa ba mama, hein? Vingila mu lakisa nge ba capture d'écran mu sala, ba me sala nge na vidéo ya nge. Nge ke obligé na kusala ba maquillage, tala. Nge me tala figure ya nge, neti nkuyu ya yuma. Nge me twani bukla na kati ya Luango kuna. Ditchiabu. Nge zaba ditchiabu ni inki? Kwenda yufula ba étudiants ba na Dolisie, ou bana ba na Loubomo ke tubila nge. Vingila mu lakisa nge dya figure ya nge ya nkaka. Donc nge penser inwa ya nge ya ke bien, nge ke bokila coiffure ya munu. Nge me bokila yawu inki? Ya me bokila ya nkumbu mo smart ke. Donc coiffure ya ke imbi? Si nge kuna sakana na kai, kuna sakana nge na kai. Nge inwa marqué samu na inki? Nsoni ke ve na nge, nge me kwiza vuna ba bantu na bwala ya Pompidou awa. Pili yayi, pili yayi. Nge yandi me kwenda na pondo mo nyom. Frère ya munu yandi yayi ke connecté awa. Beno yufula yandi, beno tubila yandi façon mu kunda mama ya munu. Depuis na Canada mu me dila mama. Depuis na Canada mu me dila tata. Et surtout, nou kwiza zonza ve ba mambu ya mama ya munu na papa ya munu awa, ou kento ya munu awa. Parce que munu, le mu ke zonza, le beto ke zonza ba mambu yayi, jamais mu kotisa ba kento ya nge, bakala ya nge na kati, ni ba bana ya nge, ni famille ya nge ya. U kwiza zonza ve mambu ya munu awa. Beto zabila beno, parce que beno kuna lambila ba mindele yayi. Beno kuna kanga bawu na kati ya ba bouteille, ba me kwiza kwela beno. Beno me sala ba mu sel bende. Beto zabila beno. Tala nge awa, tala nge na profil awa. Donc nge kinunu neti nge marqué yayi, nge sosa kuremplacer kento ya munu. Donc ni nge ke lakisa kento ya munu façon ba ke lala bakala. Nge na vrai buzoba. Mais ça montre que intu ya nge ke fonctionner bien ve, hein. Faut nge vutuka dyaka à l'école, hein. L'école na mpimpa, ba ni bokila inki? L'école adulte, hein. Faut nge vutuka dyaka kuna, ba pesa nge dyaka mwa ba cours ya buzitu. Nsoni ke ve na nge, nge yandi me vutuka dyaka na pondo mo nyom, hein? Beno me vuna-vuna ba bantu na bwala ya Pompidou awa. Or beno vanda ba espions, ba travailleurs ya Antoinette Tchibota. Beno me kuma na bimvwama, beno kuna bula ntulu na ba mpasi ya ba bana ya Luango. Beno ke ve Bavili. Beto me zabila beno. Beno ke ba Dahomey. Beno ke ba Popo. Beto me zabila beno. Saka lv, hein? Donc nge ke soko la seka. Donc ni nge zaba kusatisfaire bakala bien, wa kitoko ke na nge. Si ba katula ba make-up ina, beto sala ba photo kuna. Bet baka photo a nge. Na gizizi a ndombe. Na photo a nge, nge me sala ba make-up. Nge ke pense nge ke vrai canon. Nge ke même pas vrai canon. Hein? Nge ke na zonza ba taille, ba taille, ba taille. Ah, Carla. Bika inwa. Si nge ko na sala inwa na ba Edim Kayi. Nge kwi finga Edim Kayi. E vana buzitu. Mais nge me zo nge ke na ba taille, non? Donc si Edim, e vana nzuti ya fieti, yini ke ve ba taille. Donc nge zola yan vana faso, yan vana rodudu? Hein? Nge kwi manke buzitu na Edim Kayi. Nge ke finga yan muselekete. Hein? Vana na buzitu. Vana na buzitu. Hein? Kuvana nzuti fieti ya ke ve disumu. Edim Kayi ke en bonne santé, il est en forme. Yani ke na maintenir taille ya yani, gabarit ya yani, c'est très bon. Mun mu souhaite même kukuma faso Edim Kayi. Hein? Bala buka nge tala beti kuna nanguna bisengo na ku maintenir nzuti ngolo. Hein? C'est comme ça. Hein? Vana na buzitu, hein, Carla. Vana na buzitu. Inwa ke trop na nge. Kilengi ya internet, hein, ya téléphone. Donc, nge pense nge na busina. Nge na mbongo. Nge za salaire a mu na bwale. Nge ke zo lakisa salaire ya yani. Ah, mu lakisa salaire mu na nge parce que nge ke nani? Kibusi ya munu, kent ya munu? Ah, Carla. Kuna respecter ba bantu, ah. Inwa ya nge me lutila. Hein? Buimpoli ya nge me lutila. Buimpoli ya nge me lutila. Nyombo Merlin me kuza finga jamais nge, hein. Yani sal commentaire positif. Vient apporter des commentaires positifs. Si nge vana buzit nge zola fing pankent ve aussi. N'est-ce pas? Puisque nge me zo nge zo éducation a bien. Ya ke kaka nsoni ke na kusala beno. Sam ben me kwi vun ba peuple la, ben me nourrir ba jeune ming espoir awa. Ok, ben vana ba pion a ba Vili. Ba informateurs ya Antoinette Tchibota. Mu Dahomey, Antoinette ke mu Dahomey. Antoinette Tchibota ke mu Dahomey. Ben ke bisadi ya Antoinette Tchibota. Ben ba Carla. Beno ba Grace Louembe. Munu bika ya pon ke tubili ben makedika en face. Ben me vun ba bantu. Nyonso me kwi zabana. Bo ba nébuleuse ke kuna bula ben makele. Ba nyonso ya kwel mindele. Sam ya kuna kwel ba mindele. Hein? Sam ya kuna kwel mindele. Donc kwel mundele ke iki na bu culture ya bet ba Kongo? Ba nkoko ya bet ndim kupes nge na kent na kupes nge, nge kwenda kwel mundele. Ya ke ni ba mpasi nata ben na sika ya mindele. E ben me kwen kang ba na ba nkisi. Bet zaba mambu yayi. Parce que ben kuna sala ba misele bende. Mu vana ba camarade mindele mingi, mu sala na kati ya pétrole, hein. Vraiment, mfumu ya nene na kati ya pétrole. Mun nge ke tala ya. Ba ke kuza landa mun, sa ba zaba kisalu ve. Me former ba vrai ming kuna. Nge me comprendre? Le zani kuna kudia na restaurant ya ke na la plage. Le restaurant Total, là, avant, hein, Bandje ni, mu za ve nan vana propriétaire à l'époque. Mu za ve faso ya me kuma kuna. Zani tala beno, ba matiabu, be zani bokila beno. Kuza landa beto, grand camarade nge na faso. Ah, aide vraiment, aide mun, tout le monde en cop na yandi, hein. On vous voyait là. Me comprendre, mais jamais bet me kuza zonza ya, bet me comprendre que bet busi ya bet bo. Faut ba kudia pe ba mbongo ina. Sa me ke ba mbongo ya bimvuama bet mosi. Nge me comprendre? Mais non, nge kwi zon ba mambu ya intimité ya Merlin na bakala yani. Si bakala yani ke sala yan na nzila manima, problème a nge ni wapi nge à côté? Mais nge ke na bakala mundele aussi, non? Donc nge aussi ba ke sala nge yao. C'est ça, Carla. Tu es très impolie. Très impolie. Bet ke manis nge buimpoli a nge la. Bet ke sa nge ba caricature, bet ke balancer ya. Nge me comprendre? E ke zon que mama munu. Hein? Sakana ve na mama longo. Kutani kuna nge na vrai kilengi. Parce que nza ke mwana yani me nwan sam na yandi. Même na tangu me kuna bela et tout ça. Comprendre? Même tata ya munu. Hein? Ba vidéo ke la, ba sala ba vidéo avant kufwa. Ba vidéo ke la wa. Ami zango mu me sala. Parce que mu me nwan sam na bao. Et mu vana ve mwana imbi ya. Mon frère est là. Mon frère, mon grand frère est là. Jacob Sengi, c'est mon grand frère. Même père, même mère, il est là. Il vous dira ça. Il va comprendre. Mais aussi, lieutenant, il y a Nitou Roland, Kimpo Alain, ke na Makuti. Bon, si yan ke zonza que mama ya mu kufwa mu pesa 25 000, yan pesa yikwa? Comme ya ke tantine yan, non? Ben yufula yan, yan cotiser yikwa? Si mu pesa 25 000, yan pesa yikwa? Ben yufula yan. Hein? Alors, donc, si ben zaba mambu ve, ben kanga ba inwa. Mais yan ke vrai impoli, hein? Nsoni ke na bao, hein? Nsoni ke na yandi, yan me kwi vuna ba Kongo, or ke na ba ni sala ba cop ya na ba Sassou. Ni ba ni sala ben ba fiche. Vous a dragué mwa ba bakala, et si ben me kota na jeu, allez, elle me tekisa ben na ba peuple. Na jeu, na mixage. Ya si mu ke kuna. Ya si mu ke kuna. Ya si mu ke zaba bien. Ba jeu ya mixage. Façon yani sosa ku mixer beto, munu, Gervais Birange, na sosa ku mwangisa beto. Ba technique yin bet zaba. Bezo, bezo, oh, yan ke agent. Ah, ba tata na ba mama. Mambia ka kuba. Mais voilà, kaka mwa bref aperçu. Fallait ku pesa mwa kibusi mwa ba conseil. Yan ke ku kasuka neti dinguba ya ku bola. Mais bet ke sukula yani. Hein? Très impoli. Oui, Loango ben me tekisa ya parce que ba Vili ya luvunu ke vraiment kon ba Dahomey ke invité. Antoinette Tchibota ke mu Dahomey. Ba Florent Tchibouanga me kwi la respect nyonso tout. Ba Toussaint Loemba me la respect nyonso tout. Comment on appelle? Ouais, un autre Loemba là qui est François, François qui là? Oh, kon ni sala ba roi luvunu. Et me lakisa ben nyonso, ben ke ya ku tekama na ba Mboshi, ben ke ba boy chauffeur ba Mboshi. Heureusement que Sa Majesté Tchicaya Zinga Premier na Makosso Sanga me kwisa kuna. Na kwi dynamiter Loango, bet me dynamiter Loango, ba nkondi, ba nkata, ba buvandi. Bet ke tula ben nyonso na tiya. Bet ke yoka ben na compte kanai, bet ke lakisa ben buvandi. Bet ke basisa ba Mboshi, bet ke vutula autorité ya ba nkoko ya bet, ba Mani Makosso Tchikozo. Ben, nge zaba Mani Makosso Tchikozo? Nge ke princesse ya Loango, nge butama na quelle famille? Hein? Nge za même histoire ya bwala? Nge sala ve l'école, nge za histoire ya bwala? Nge sala même l'école, même l'école nge sala ve. Nge me kwenda longoka ku dia mwa ba camembert ya ba mindele, na mwa makwela men kuna kota, makwela ya buzoba. Nge men kuna una vuna ba bantu. Yo ben panze tiki. Men kuna sakana ba bantu. Si e jim kai ke kuna bika beno, moulen big men fin. Parce que luvunu ke tona beno. Ben ke vuna ba bantu, ku seka ya mutu me bwana vélo. Mu ke na bwala. Me kwi tala ba nkoko ya munu. Eh, nsoni, eh, mawa. Nge me kuma na nsoni. Hein? Et puis nge me banda kuna kuna finga ba bantu. Donc kuna kasika masque, kuna kasika masque samu na inki? Hein? Nge me ta coiffé, tala ni ntu ya mu. Mu ke na ntu ya joueur ya football, hein? Gala. Mu bula vrai ballon ya makulu, ah. Si mu zola ku sala vraie carrière ya ku bula mpe ballon ya makulu, ka mu sala vraie carrière. Ah, mu vanda vrai grand avant-centre. Ah, ba coup de tête, ba ngutu ku marquer vrai ba but. Vrai ballon mu bula, nge tala mu marquer, ben nge tala mu marquer. Mais samu ka bet kula na ba papa mosi vanda na logique ya l'école. Ah, nge len bula ve ballon, ve l'école, l'école. Bon. Voilà, bet kota na logique ya l'école, et puis bon, l'école aussi me pousser beto. Bet ke ba bantu ya la, ba mat kat ka na nzila. Vous comprenez? Ba intu ya bet ke na kati ya ba épaules, bet zaba ma bet ke na ku sosaka. Donc, nge ke kwiza privilégier ba Mboshi. Nge ke privilégier ba Mboshi. Nge me zaba ma ba Mboshi ke na ku sala. Donc, bubu nge me so so mbakila ba part. Ba Mboshi ke na ku fwa ba bantu ya beto. Ba Mboshi me yiba bimvwama ya bet nyonso tout. Ba Mboshi ke na ku tadisa bet, ba nge konse ko mbakila ba part. Samu bubu nge me kuma camarade ya ba, samu ba me pesa nge ok na kwenda na pono monyom. Samu nge vanda agent ya ba depuis ntama. Nso ne be ni kelva, donc nge ke zon da mwa. Nge ke sala iki bakisi, kwenda sala bakisi. Nge ke comprendre que ba mfumu ntoto kele. Ya ke vutukila nge, nge ke ku fwa kun nge mosi. Nge me comprendre. Ba Sassou ke na sala ya kuna. Sassou me nata ba marabout mingi kuna. Ba me sumba ngombe, ba iki, ba kwe na nata kuna, ba nkumbu ya munu ke kuna. Ba kwe na tula ba menga, ba iki, ba sacrifice, ke ya pongi ku fwa. Ba len ku fwa munu. Ba za ku te mama ya munu buta munu. Le mama ya munu kuna nwana misongo, na misongo ya munu. Sassou ba na kuna. Sassou sumba leyet. Me me comprendre. Donc, mwa mwana ke ya ku kasuka. Yandi ke ve Muvili, nge ke ve Muvili. Nge me za ku zonza Kivili samu nge me vanda kuna kati ya Loango kuna. Mais ben ke ba traître, ba vendu, bet me zabila beno. Ben me sala, sala, sala kindumba. Ben me zwa mwa ba bakala ya mindele, ben commencer fungula ba bantu inwa. Donc, sosa lakisa ba leke ya beto ke na ku vanda bakala ya mundele, ya kele diplôme ya nene. Attention. Culture ya beto, bet ke ve contre mindele. Si ben me zolasana, ben me zolasana ya beno. Mais yin ke problème ya beno. Ben me comprendre. Si ben ke sala ba bana ya beno ba métis, yin ke problème ya beno. Bet ke ve contre yao. Ya mambu ya fédération. Mais ku sosa ku lakisa ve que ya me kuma kima ya zulu. Awa ba ndumba mingi awa ke na ba bakala ya mindele. Mais bet ke ba na bwala ya mindele, non? Ba mindele nyonso ke na mbongo? Ba mindele nyonso ke ve na mbongo. Nge me comprendre. C'est comme ba ndombe nyonso ke na mbongo, hein? Nge me comprendre. Mais bet zaba ba bakala yin façon ben ku zwa ba. Beno kuzwa bawu na kati ya pandémonium. Ya ke fo wuno be beno kuna Mputu, beno kwe zwa babakala. Nge kwe seka Merlin, mais Merlin me kuzwa bakala yayi na kati ya Mputu. Mais yayi babakala me kwiza na kwe sosa mbongo na babwala ya beto. Ime me kuzwa. Ba me kuzwa bimvwama na sikisaka, ba me kuzwa yawu na bantoto ya beto. Na muyibi ya bantoto ya beto. Na même temps que beto ke na dilaka bisalu kele ve, mais bawu ke na kusala, ba ke na kufuta bawu. Beto me sala na bawu na ba Total. Beto zaba faso ba ke zwa basalaire, ba ke na mayele ve. Mais kaka mukanda ya bawu ya mbwaki, baconnexion ya bawu, me kuzwa kisalu. Samu ba manisa bisalu ve na babwala ya bawu. Samu bimvwama ya bawu me développer na babwala ya bawu, faso babakala ya Merlin ke na me développer bimvwama ya bawu na babwala ya bawu. Samu ki bakala ya nge, Carla, me kwi sosa kisalu na beto, na bantoto ya beto. Nge kwi bula ntulu. Kuna finga bankasi ya bampangi. Beto me finga ve. Beto me tuba ya makedika, nge me kwi zonza ba, nge me kwi finga. Nge kwiza finga déjà beto, hein. Beto ke na bavidéo ya nge, hein. Ba beto mu ke basisa diaka yawu. Nge banda finga ba Bembe, nge banda finga ba Lari. Ah oui. Nge banda finga beto ba Bembe, nge banda finga beto ba Lari. Na beno, ba Mbochi ke bantu ya bien. Na beno. Beno bandumba yayi, ba Mbochi ke bantu ya bien. Ba Mbochi me mwangisa bwala yina. Ba Mbochi me fwa beto vrai mingi. Ba Mbochi ke ba Dahomey, ba ke ba Popo, ba yika katuka na bwala ya Côte d'Ivoire. Si nge zaba ve histoire ya bwala, vutuka na bavidéo nyonso nge kwenda tala ba bintu kuna publier. Si nge zaba ve kutanga, nge zonza na munu, mu ke traduire nyonso na Kikongo. Samu nge bakula yawu bien. Nge me comprendre. Inki ke bibulu. Ba me sala ba opération Mouébara ba me sonika na kumanisa beto. Nge me comprendre, o Carla? Donc, kwiza zonza ve ngulungulu. Hein? Nge me nwa ki vigne, hein? Si nge me dia dukudaka na mwamba na kibombiri, faso ba ke zonza. Hein? Na kibombiri, nge me lamba dukudaka na mwamba na kibombiri. Me kwi dia nge yawu tranquillement. Au lieu nge kwi fungula inwa, nge sala live, inwa nge kwi finga mama, nge kwi zonza mama ya munu. Mama ya munu ke na nsi ya ntoto, Carla. Nge kwi tuba mama ya munu na nsi ya ntoto. Hein, Carla. Nge kwi zonza mambu ya kento ya munu. Donc, luta kento ya munu na mayele. Hein? Donc, ni nge ke vrai expérimenté. Ba Yasmine kele awa. Ba Nathalie kele, ba Nina kele, Bartmi kele awa. Donc, nge ni muntu luta ke entretenir, nge maîtresse ya ku entretenir bakala. Ni nge. Donc, si kento yina ke entretenir munu ve, beto ke vanda plus de 29 ans ya makwela. 29 ans ya makwela. Hein? Nge me kwi yawula 20 ans ya makwela, makwela me mwangana. 20 ans ya makwela, makwela me mwangana. Beto ke na kwenda maintenant na 32 ans, 33 ans. Peut-être 34 ans maintenant ya makwela na kento ya munu. Hein? Nge me comprendre ko tout me katuka. Ah. Inwa ya beno yayi, ya ke kiadi mingi. Mais fédération ke salama. Fédération ke na kwiza. Beto ke kanga beno ba inwa, beto ke vérifier beno. Comme beno ke na sala inwa, beto ke yufula beno, beno lakisa beto faso beno sala na kwenda sumba mwa bamapango ke na beno yina. Beto ke vutula musiku wa luyalu. Bandumba ke vanda kuna bwala. Bandumba ke nata ba na éducation, ke pesa ba rééducation, ba ke sala. Pour que ba mérite, ba kuna landa ve babakala ya mindele ke kwiza kunu, bavoyou ke kwiza sosa bisalu na kati ya bantoto ya beto. Nge me comprendre? Zitisa bampangi. Merlino, beaucoup de courage, kukota ve na mambu ya buzoba yina. Comme ni munu yandi me kwi finga mama ya munu, voilà mu me pesa mwa mvutu. Kukasuka na fo ya manisa. Ya batata na mama, ya ba na kaka mwa mvutu ya nswalu nswalu. Allez, mu me kota. Edim kayi ku répondre ve yandi. Yayi mu me pesa me lunga déjà. Allez, beno lala beno mbote, tata Nzambi bieka, bankoko bieka. Abu, abu pia.